जय श्री कृष्णा साहब। काचा कान, के नी काचा कान का है? काचा कान मतलब कान काचा नी रे दादा। उनको यो कि कोई की बात सुनी तो उनी बात पे विश्वास करी, उकी सही परत तक जाएगा नी दादा। विश्वास करी ने वो ऐसो हुई जाए कि पूरो घर में कड़ो हुई जाए, अगर घर में ऐसो होए तो, बाहर होए तो बाहर हुई जाए। तो हमारा गांव की ज बात बताऊं भैया, तमारे सबके, ई बाई बेन ना की बात है, तो बाई बेन ना, तम जरा गौर से सुनजो। के कई हुओ कि हमारा गांव में भी एक माय है। अब ये माय की एक बहू, अब दोई सासू बहू इतरी प्रेम से रे, इतरी प्रेम से रे दादा, कि कई बताऊं। एक दन वे माय बजार गई दादा, तो अच्छी नवी साड़ी लीने आई। बोले, "लाड़ी, ले, थारा सारू हूँ या अच्छी साड़ी लई।" वा खुश हुई गई, "ओ जी, तम लाया मारा?" ने उने पेरी। अब पेरी, इतरा में उनी डोकरी की नणन बाई आई गया। ओ हो हो, नणन बाई आई गया, नणन बाई आई गया। वो नवी साड़ी पेरी ने बहू खड़ी, तो वा नणन बाई उकी के, "क्यों हो भाभी, लाड़ी कई जाई री कई? नवी साड़ी पेरी, कितरी अच्छी सुंदर साड़ी पेरी।" तो वा बहू के, "कई नी हो भुआ जी, जी म्हारा सारू लाया।" "ओ हो हो हो, बहुत अच्छी साड़ी है वो भाभी।" अब उनी भुआ जी के तो दादा असो पेट में दुखे, असो पेट में दुखे के सासू बहू प्रेम से कसे। अब कई भी करो नी, यहाँ की जगह लड़ाई भरो दादा। उके रामायण अच्छी नी लगी री, उके तो के महाभारत ही देखनी है। के सासू बहू को नाम ही लड़ाई, दूसरो नाम लड़ाई। सासू बहू प्रेम से कसे रे दादा। तो ई लोग ना देखी नी पाए दादा, जिना घर में भी सासू बहू प्रेम से है, तो दूसरा लोग ना के सुवायगो ज नी दादा। अब उने तो दूसरे दन भुआ जी वा उठी, ने उनी बहू कन गई, "ओ लाड़ी, कई करी री?" "कई नी भुआ जी, तमारा सारू सीरो बनाई री।" "देख तो तू कितरो काम करे वो, दिन भर आखी थाकी जाए। ने वो भाभी, म्हारी भाभी, थारी सासू, वो पलंग पे पड़े पड़े कसे रोटा तोड़े, बता। अरे यूं भी नी के थोड़ो थारे मदद कर दे, चूल्हा चौका में मदद कर दे।" वो लाड़ी के, "कई नी हो, मारे तो जी बहुत अच्छा है।" "अरे, काय की अच्छी, काल भाभी म्हे की रिया था के बहू तो सगळो काम कर ले, मारे नौकरानी राखने की जरूरत नी पड़ी, एक नौकरानी को काम सगळो निपटाई दे।" उके लाड़ी का मन में तो आयो, "वो जी म्हारा बारा में असो सोचे, हाँ, के नौकरानी समझे।" अब वो काचा कान की दादा बहू, वा मन मन में ऐसी हुई। फिर वहीं गई वा सासू कने। अब वा सासू कई वहीं से खेत पे से कई निराव लीने आई री थी। आखी हाँपी गई बच्ची। "ओ भाभी, तम बुढ़ापा में भी इतरो काम करो?" बोले, "कई हुई गयो हो बाई, हाथ पाँव चले काम करो, हाथ पाँव चले इतरो काम करो।" "वो लाड़ी तमारा बारा में कई सोचे?" बोले, "कई सोचे?" बोले, "मके तो एक नौकरानी जैसी अच्छी सासू मिली है, तो सगळो काम करया करे।" "नी हो, म्हारी लाड़ी तो बहुत अच्छी है।" "नी, नी, वा की री थी काल के म्हारे तो है नी भुआ जी, एक नौकरानी जैसी सासू मिली के सगळो काम निपटाई दे म्हारो, तो म्हारे कई करनो। तो भाभी, तमने बहू के आगे री री ने काम करी करी ने ऐसी बिगाड़ दी।" सासू का मन में भी आयो के यार, बहू म्हारा बारा में असा सोचे। अब दोई बिल्कुल एक दूसरा से असी हुई री, यूं वा देखे, यूं वा देखे। अब एक दिन दोई भिड़ी, कणा कई काम वास्ते बोले, "लाड़ी, यो काम कर दे।" तो वा के, "हूँ तमारी नौकरानी नी हूँ, कर लो तम।" अरे दादा, उनका घर में तो महाभारत शुरू हुई गई। अब वा महाभारत देखी देखी ने वा भुआ जी तो ऐसी मुस्कुराए, आड़े देखी देखी ने, आड़े से खड़ी सुने उनकी बात दादा, मन ही मन मुस्कुराए, बोले, "म्हारो तो काम हुई गयो।" इतरा में उनी सासू को, डोकरी को छोरो आई गयो। अब वो दोई, अब अपनी घरवाली के ने माय के लड़ते देखी रियो दादा, वो के यो कई हुओ, आज तक असो नी हुओ। ने वहीं देखी तो के भुआजी सुनी री ने हंसी री है। उने समझी गयो कि यो सब कियो धरो भुआजी को ज है। तो दादा उने तो कई करियो कि दूसरे दिन वहाँ खबर करी भुआजी घरे, भुआजी की बहू के कियो कि भाभी, असी असी बात है। उने की तम फिकर मत करो, हूँ भी आज की मोटर में बैठी ने आई री तमारे। अब वा दादा सांज के तो वो भुआजी की बहू भी आईगी। वो भुआजी बैठी मजे में तो के, "ओ, तू आईगी लाड़ी?" "हाँ, तम यहाँ बैठी के ने दूसरा का घर में यहाँ की जगह आग लगाई रिया?" "अरे, अरे, कई करी?" इतरा में वी सासू बहू भी आईगी थी, दोई दादा। तो वा तो भुआजी की बहू अपनी सासू के के, "क्यों? म्हारे तो भैया ने सगळो की दियो, तो हूँ यहाँ आई। तमारी आदत गई नी, तम वहाँ भी सबका घर में लड़ाई करे रिया, अपना घर में भी लड़ो ने यहाँ की जगह भी तम लड़ाई कराने आया।" अब ये सासू बहू ने दोई ने सुन लियो दादा, तो वी एक दूसरा को मुंडो देखे, वी भी समझी गई कि ये तो भुआजी ने करायो। अब दादा वी दोई तो प्रेम से पाछी गले मिली ने भुआजी के उनकी बहू लीने गई, बोले, "चलो तम तो अपना घरे।" तो दादा, असा असा कुछ लोग रे के वी घर में प्रेम भाव से सासू बहू के देखी नी पावे। तो बाई बेन ना, हूँ तमारे एक कीज बात कूं कि कोई का बात पे ध्यान नी देनो, कोई कई भी के, अपना कान ना के ऐसा रखो कि कोई की बात ना पे बिल्कुल विश्वास नी करनो। ने बाई ना, अपनी बहू के बेटी की तरह समझो। बहू ना से भी यो है कि अपनी सासू के बिल्कुल माँ की तरह रखो, तो कई भी नी होए दादा। और यो म्हारो वीडियो अच्छो लग्यो होए तो लाइक कर दीजो यार दादा।